Afrique, haa teŋti to wi'etee Burkina Faso e Mali, ngannduɗaa hoore maa, yimɓe waree toon, ngannduɗaa banndiraaɓe meɗen Fulɓe, warteeɓe ɗoon hannde belaaɗe e nder Afrique fof. Ɗum ɗo eɗen mbiya ngannduɗaa ɗum ɗo yo nattu e Afrique, yo nattu e monde o. Eɗen mbiya ngannduɗaa hoore maa ko kewi Palestine ko hay gooto e aduna o weltaaki ɗum. Ko kewi Ukraine ko kadi weltaaki ɗum. Kono ko kewi Mali ko, ko kewi Burkina ko kadi ɓuri ɗum bonde. Eɗen mbiya les responsables, si tawii ngannduɗaa hoore maa ko ngal ɗo damal, ngal kucciɗen woni yeeso Nations Unies, woni les Nations Unies, comme Union européenne, Union africaine, CEDEAO, ɓee ɗoon fof sont des responsables. Ngannduɗaa hoore maa ɗum ɗo ene foti ƴeewteede e nder Afrique. Parce que neɗɗo wonaa ngannduɗaa o tan ko innama aadee, ene nanngee ene waree comme no foti. القتل رافضين. هاي القتل رافضين. رافضين، رافضين. رافضين، رافضين. هاي القتل رافضين. هاي القتل رافضين. العدالة، العدالة. العدالة، العدالة. العدالة للماليين. العدالة للماليين. العدالة، العدالة. العدالة، العدالة. العدالة للفلسطينيين. العدالة للفلسطينيين. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبيه الكريم. نحن جينا اليوم كمجتمع مدني ناشط غير تابع للحكومة، ياك نوصلوا هاي الرسالة قدام مبنى الأمم المتحدة، ياك نقولوا على أنا ضد الجرم، ضد قتل الإنسان حيث ما هو، يسوى هو شنو، يسوى لونه شنو، يسوى ديانته شنو، على أن قتل الناس ضده، ضد قتل أي إنسان، أي روح، يسوى هي شنو.